Are you ready? Vel oo aarloo? Vel oo aarloo? Time to go now. Traa dy gholl nish. Traa dy gholl nish. Coat. Cooat. Cooat. Jumper. Gansee. Gansee. Shoes. Braagyn. Braagyn. Hat. Edd. Edd. Gloves. Laueanyn. Laueanyn. Book bag. Poagey lhaih. Poagey lhaih. Lunchbox. Kishtey kirbyl. Kishtey kirbyl. What about your...? Cre mychione dty...? Cre mychione dty...? What about your jumper? Cre mychione dty ghansee? Cre mychione dty ghansee? What about your hat? Cre mychione dty edd? Cre mychione dty edd? What about your gloves? Cre mychione dty laueanyn? Cre mychione dty laueanyn? What about your book bag? Cre mychione dty phoagey lhaih? Cre mychione dty phoagey lhaih? What about your lunchbox? Cre mychione dty chishtey kirbyl? Cre mychione dty chishtey kirbyl? Late. Anmagh. Anmagh. We are late. Ta shin anmagh. Ta shin anmagh. Let's go. Lhig dooin goll. Lhig dooin goll. Let's go, we are late. Lhig dooin goll, ta shin anmagh. Lhig dooin goll, ta shin anmagh. Finally. Fy-yerrey. Fy-yerrey.